Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó lɛ hwenu mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Nya wá yi asínɔ xwé bó ɖu we ba awu jɛ kɛ́n. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ yě hɛn nú éhɔ́nmɛ e nyí taatagbe lidósun ɔ́ sín azǎn 7gɔ́ ɔ́ gbé ɔ́, mǐ ná fɔ yě lobo xwlé mi. Xójláwéma lɛ́ɛ yě zɛ hwɛ égbé bɔ sɔ́mi sɔ́mi sín ali nu ɔ́, mɛɖé jlájlá sín xó ɔ́, é wɛ nyí nǔ e é hɛn ɔ́, nǔkplɛ́ lɛ́ɛ égbé, é wɛ nyí nǔɖuɖu yětɔn, bɔ yě bǐ sɔ́ dó wěxwɛ yětɔn jí flélélélé. Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín lɔ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, nǔgbó wɛ mɛ, nǔ ba ɖu titewungbe xójláwéma étɔn lɛ́ɛ tɔn égbé tɔn étɔn lɛ́ɛ tɔn. Énɛ́ nyí sɔ́mi sɔ́mi sín xó ɔ́ nɛ́. Matin Libre dó zogbe jí ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, Romuald Wadagni éyɛ́ din ɔ́, é nyí ɖɔ è yi kpɔ́n tokpɔn Atlantique tɔn mɛ ɔ́, é ɖa nǔ gbɔn ayǐ ɔ́ jí ɖésú titewungbe. È byɔ́ Lokossa ɔ́, awǒbóbó wɛ ɖ'é nu bɛ́ káká zɔ́n lɔ, bɔ yě mɛ e nyí gbɛ̌ta ɖé lɛ́ɛ kpódó mɛ gěgé tíin ɔ́, yě xo yěɖée kplé din bó sɛ́ wǔ dó gbɛ̌ta ɖokpó mɛ, bó ná sixú wa nǔ, bɔ ɖuɖéjí ná tíin ɔ́, é wɛ nyí nǔ e wezun kan mɛ bǐ ɖe hwenu mǐ ɖe din é. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é sɔ́ dó aga ɖé kpowun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, nǔgbó wɛ, sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn ɖokpó énɛ́ jǎwe ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí é ɔ́, mɛ e ɖo sɔ hɛn mɛɖaxó ɔ́ lɛ́ɛ sukpɔ́ ganxixo éyɛ́ mɛ din mɛ. Yě mɛ nyí gbɛ̌ta wá ɖó tɔn kpódó mɛɖé mɛɖé kpó ɖo malɛ sinsɛngun ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, yě bǐ wɛ ɖo ɖɛ xo wɛ lobo ɖɔ fífá ɔ́ ní vɛ́ nyí tíntíntɔ́, yě ɖokpó wɛ lɔ̌ wá mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ lé, yě mɛ Benɛ́ví e ɖo Brésil sín ayǐ ɔ́ jí dɔ̌n lɛ́ɛ é, bɔ mɛɖaxó Kodjo Olivier Sossa ɖe nu é, é dɛ din ɔ́, yě lɔmɔ̌ é ɖo wezun jí, bɔ gǎn wegɔ́ éyɛ́ yi dó así ɖo fínɛ́ din é ɔ́, è nǎ gbɛ kan dó nǔ e wá yi ko ɖe ɔ́ nu ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún ɖo fínɛ́ é, bɔ Matin Libre é sɔ́ ɖó wěxwɛ tɔn jí. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é mɔ ɖɔ éhɔ́nmɛ din ɔ́, yě mɛ e sɔ́ alɔ dó jǐ, bó ba ná ɖu togán lɛ́ɛ é ɔ́, xó yě ná hɛn nu bó ɖɔ xó nú toví tosi lɛ́ɛ égbé. Énɛ́ ko nyí xá e mɛ mǐ ɖe ɔ́, nɛ̌ yě ka ná hɛn gbɔn, yě wá ɖu gǎn vlafo wɛ nyí ɔ́, ayǐ e jí mǐ ɖe ɔ́, nɛ̌ yě ka ná wá gbɔn hwe yětɔn nu, azɔ̌ tɛ́ tɛ́ yě ka ná sɔ́ ɖó te bó bló wá jí ɔ́, énɛ́ wɛ yě ná gbijǎ tɔn éhɔ́nmɛ ɖésú titewungbe. Le Matin é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é fɔ́n zǎn ɖésú, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, nǔgbó wɛ, ɖɔ yě kún tɛ ɖó nukún tɔn ɖo Glexwé lɔ ɔ́ mɛ, bɔ Patrice Talon, togán to ɔ́ tɔn e kpo ɖo fínɛ́ din hwɛ̌ é, éyɛ́ ɔ́, é yi Glexwé sín toxo ɔ́ mɛ, bó ɖɔ xó ɖé ɖe fínɛ́ mɛ. Éyɛ́ ɖu gǎn gúdo ɔ́, azɔ̌ e é ná wa é kpódó lě e è nǎ nɔ gbɔn é kpó ɔ́, é flín ɖɔ nú yě kpowun ɖo fínɛ́ bɔ Le Matin se é nyí, bó sɔ́ dó wěxwɛ tɔn jí. Wadagni Talata, yě dɛ̌ din ɔ́, sɔ́mi sɔ́mi mɛɖé jlájlá sín ali nu ɔ́, wlɛnwín yě dɛ ná sɔ́, hwenu yě ɖu gǎn jɛ́n bó ná sɔ́ dó wa azɔ̌ ná é ɔ́, yě nyí ɖiɖɔtɔ́ ɖo Atlantique, fínɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ mɛ. Wěmɛ kpódó Plateau kpó ɔ́, yě ɖɔ ɖo dɔ̌n, mɔ̌ jɛ́n yě Adjarra, mɔ̌ jɛ́n yě mɔ Joseph Djogbénou, Adidjatou Mathys kpódó mɛɖé mɛɖé kpó, Moussa Saka énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, bɔ yě bǐ wɛ nyí ahwan kpódó ahwan yětɔn lɛ́ɛ kpó mɛ, bó wá yi nɔ mɛɖaxó ɔ́ gúdo gbɔn dɔ̌n, gbɔn Glexwé lɛ́ vɔ́ mɔ yě ɖésú titewungbe mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ yě bǐ ɖo Wadagni Talata gúdo. Xóta e jí bɔ è nǎ zɔn titewungbe éhɔ́nmɛ, yě mɛ sɔ́ alɔ dó jǐ lɛ́ɛ é ɔ́, mi tunwun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, Wadagni Talata, Hounkpè Hounwanou, xá e mɛ mǐ ɖe ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí, ayǐ jí mǐ ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, nɛ̌ yě ka ná hɛn gbɔn yě ɖu gǎn hwe tɔn nu ɔ́, è nǎ nyí ɖiɖɔtɔ́. Le Soleil Bénin Info, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, Paul Hounkpè éyɛ́ din ɔ́, é ta yi ɖi Goliath ɖɔhun. Goliath ɖɔhun wɛ é cí mɛ, bó kpan nukɔn Wadagni, nɛ̌ nǔ ka ná nɔ gbɔn hwenɛ́nu ɔ́ jí ɔ́, mǐ ko ɖo fí ɔ́, mǐ ná nyí mimɔtɔ́ mɛ ce lɛ́ɛ mi. Pascal Koupaki, éyɛ́ ka ɖo wezun jí mɛ, Kpomassè dɔ̌n din ɔ́, é ko xo toví tosi e dɔ̌n lɛ́ɛ ɖó akún nú Romuald Wadagni, bɔ Soleil Bénin Info é sɔ́ dó wěxwɛ tɔn jí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, Démocrates lɛ́ɛ sín ali nu din ɔ́, lě e nǔ ɖe gbɔn ɖo fínɛ́ din ɔ́, é byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, è nǎ vɔ́ nǔ vɔ́ to sín do gbɔn gbídígbídí ɖo toxlɔ́gbɛ́ta sín ali nu. Lě mi lɛ́ɛ mi sɔ́ lobo dó mɔ ná énɛ́ mɛ, xójláwéma wɛ ɖɔ mɔ̌, nyi wɛ ǎ. Info Matin éhɔ́nmɛ tɔn tɔn ɔ́, é mɔ kpowun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, gbɛ̌ta ɖěvo tíin, bɔ ayǐ e jí mǐ ɖe, ayǐdɔkun ɔ́ kpódó lě e nǔ ná nɔ gbɔn ɖo ayǐ ɔ́ jí bɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ abǐ toví ná nɔ vo kpó ɔ́, yě dɛ din yě wun klóbótó mɛ, bó tún nyi tlɔ́ mɛ ce lɛ́ɛ, Wadagni Talata. É wɛ mǐ lɔmɔ̌ ɔ́, mǐ ná nɔ kpowun bó gbɔjɛ́. Agbǒmɛ Káláví ɔ́, è jínjɔ́n ayǐ mɛ, è jínjɔ́n ayǐ bó lɛ́n nǔ dó nukɔn, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bɔ nukɔn ná nyɔ́, bɔ mɛ bǐ ná nɔ bǔ alɔ ɖo alɔ mɛ bó wa nǔ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé Nathanaël Koty tokpɔnlagán énɛ́ ɔ́ kpó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó è jínjɔ́n ayǐ, bó ɖo nǔ lɛ́n dó nukɔn wɛ bónú ɖyɔ̌ɖyɔ́ ná sixú tíin nú Agbǒmɛ Káláví toxo ɔ́. Fraternité é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, nǔgbó wɛ, sɔ́mi sɔ́mi jlájlá, é ɖo yiyi wɛ ɖésú titewungbe mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Din ɔ́, CNPA kpódó UPMB kpó ɔ́, yě lɔmɔ̌ din ɔ́, yě ɖo byɔ̌byɔ́ mɛ, byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, ɖo tají ɔ́ mɛ e ɖo xójlájlá sín ali nu, ɖɔ azǎn 12gɔ́ lidósun xwe e mɛ mǐ ɖe din é tɔn é ɔ́, mɛ bǐ ní tɔ́n kpowun, bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ bónú xó ní fó. La Boussole, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É lɔmɔ̌ é wá égbé, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ayǐ ɔ́ jí ɔ́, mɛ bǐ ɖo wezun jí mɛ, bɔ Glexwé sín toxo ɔ́ mɛ din ɔ́, é ɖo aɖiɖi mɛ wɛ é ɖe kpowun, bɔ Patrice Talon é yi ba jǒnɔ yě ɖo dɔ̌n, bɔ lě nǎ nɔ gbɔn é nyí ɖɔ é jó gǎnzinkpo ɔ́ dó gúdo é ɔ́, é fín ɖɔ nú yě kléwún tó wɛ hǔn, bɔ xójánma énɛ́ ɔ́ lɔ se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. O mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó bó ná sɔ́ Nasiara. Nasiara ɔ́, xójánma énɛ́ ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, Comé ɔ́ e wǒ mɛ, mɛ bǐ wɛ cí te ɖo dɔ̌n ɖo Wadagni Talata gúdo. É ɖɔ énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ lɔ ǎ mɛ. Yě mɛ ɖo Parakou lɛ́ɛ lɔ ɔ́, yě sukpɔ́ ɖésú bó wún kló bété ɖó mɛɖaxó ɔ́ gúdo. Égbé din ɔ́, nǔ ɖěvo sín mɛ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ sín jǒnɔ é wɛ mǐ ná yí mɛ. O mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Conseil de l'Entente, gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ sín mɛ e sɛ́ dó lɛ́ɛ din ɔ́, yě ná wá Kútɔ́nu éhɔnmɛ ɖo sɔ́mǐ sɔ́mǐ ɖokpó ɔ́ sín oyɛkan mɛ. Fífá ní tíin bónú mǐ dó yi nukɔn ɔ́, é sín xó ɖɔ gbé è jǎ. Nú mǐ se gbɔn ɖě ɔ́, xójánma lɛ́ɛ ɖɔ, mi ná lɛ́ se ɖo nu mǐtɔn. L'Œil du Bénin é wɛ mǐ ná sɔ́ din. Tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Paul Hounkpè kpó FCBE tɔn kpó ɔ́, é nɔ ayǐ ɖě ǎ mɛ. Natitingou dɔ̌n ɔ́, è mɔ yě ɖésú titewungbe bɔ ahwan lɛ́ dó yě gúdo mɛ, bɔ sɔ́mǐ sɔ́mǐ mɛɖé jlájlá tɔn hwenu élɔ́ é ɖo yiyi wɛ dó ganjí bɔ L'Œil d'aujourd'hui é mɔ bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. L'Autre Vision, é lɛ́ yi mɔ Paul Hounkpè ɖokpó ɔ́ ɖo Nikki sín ayǐ ɔ́ jí dɔ̌n, bɔ Nikki sín toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, ɖuɖéjí ná tíin nú mɛɖaxó ɔ́ jɛ́n wɛ ɔ́, yě dó kpá n'i lóo ɖo dɔ̌n bɔ L'Autre Vision é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Le Meilleur éhɔnmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, nǔ bǐ ɖo yiyi wɛ ganjí, bɔ sɔ́mǐ sɔ́mǐ jlájlá é ɖo yiyi wɛ, bɔ mɛ tɔn mɛ tɔn ɖo wezun jí. Nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ nǔ bǐ ná yi dó ganjí ɔ́, è ɖo kan énɛ́ ɔ́ xo wɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó bó ná sɔ́ xójláwéma ɖěvo ɖo fí. Xójláwéma e mǐ ná sɔ́ din é ɔ́, énɛ́ nyí Le Chasseur Info nɛ́. Le Chasseur Info éhɔnmɛ tɔn étɔn é mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, xwe 10 é kpo bɔ è ɖó ná bló nukɔn dɔ̌n é, xwe 7 jí wɛ è wá lɛ́n dó din. È ka yi kpɔ́n gǔdo ɔ́, xwe 10 e Patrice Talon é bló wá yi din é ɔ́, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ e é wa é, azɔ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ e é bló káká jɛ fínɛ́ din é, é wɛ mɛɖaxó ɔ́, é mɔ xósin ɖagbe, sinkɔn ɖagbe é wɛ toví tosi lɛ́ɛ tɛ mɔ ɖo así tɔn, bɔ é víví yě ɖésú ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ yɛ tɔn è ɖe kɔn nyi fí, bɔ é ɖo nǔ ko wɛ ɖésú titewungbe. Xá mɛ mǐ ɖe ɔ́, nɛ̌ é ka ná nɔ, é yě dɛ ka ɖu gǎn ɔ́, yě ní ná ɖɔ bónú mǐ ná se, bó énɛ́ ɔ́ jí wɛ yě ná gó dó din, bó ná ɖɔ xó mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, Igléja sín ali nu ɔ́, yě mɛ gbagba wewénɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě dɛ din ɔ́, yě ko yi Côte d'Ivoire mɛ, gbɛ̌ta yětɔn ɖaxó e è ylɔ́ ɖɔ CST ɔ́, bɔ yě mɛ e nyí acɛkpa Côte d'Ivoire tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo xózóxózó xá yě, bɔ alɔ do ɖé tíin bónú fífá ná sixú tíin ɖo agun yě dɛ tɔn jí ɔ́, è nǎ nyí òtuntuntɔ́ bó ná ɖɔ, mi ná tunwun ɖɔ lé tɛ́nkpɔ́n nyí xwe fífó nu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, è ko jɛ gěgé jí mɛ. Akpáxwé wegɔ́, yě mɛ e ɖo licence ba yětɔn lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ nyi kan ná, è nǎ nyi dó yě ɖo nǔ ɖokpó ɖokpó 16 mɛ, bɛ́ sín éhɔnmɛ din káká sɔ́ yi jɛ sun e mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 11gɔ́ gbé ɔ́, yě ná ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ Chasseur Bénin Info é se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Matin Libre jí wɛ mǐ ná lɛ́ lɛ́ kɔ wá. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, Eddy Prince Laourou, é yɛ din ɖo Bantè ɔ́, é ɖo nǔ ɖa wɛ ɖésú ɖo sɔ́mǐ sɔ́mǐ togán tɔn ɖokpó wɛ sín oyɛkan mɛ, bónú mɛ bǐ ní vɛ́ ɖɔ Wadagni, bónú sɔ́mǐ sɔ́mǐ ɔ́ hwenu ɔ́, é ná kpa mɛ dódódó. É ɖokpó wɛ lɔ ǎ mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé yě mɛ nyí mɛ, bó nyí démocratie mɛ lɛ́ɛ ɖo Bembèrèkè dɔ̌n ɔ́, yě mɛ bǐ din ɔ́, dans le rang wɛ xójánma wlán ɖo fí mɛ. Yě bǐ byɔ́ rang mɛ xwíí, bó wá jɛ Wadagni jí, bó tunwun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, sɔ́mǐ sɔ́mǐ sín yɛkan mɛ ɔ́, ɖuɖéjí ná tíin lě é dó. Bɔ̌lu alɔ sɔ́ xo é xó wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi din bó ná fó. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, ɖo IHF e nyí ajɔ, bó nyí súnnu lɛ́ɛ sín akpáxwé bó ɖo xixo wɛ ɖo xwe mɛ mǐ ɖe din e ɖo Lomé sín ayǐkúngban jí dɔ̌n. Guépards mǐtɔn lɛ́ɛ, yě mɛ ma ɖó xwe 18 kpó xwe 20 kpó ǎ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé éhɔnmɛ din ɔ́, yě kpó Niger kpó ɔ́, yě ná tɔ́n yi nú, bó ná jɛ bɔ̌lu nɛ́ ɔ́ xo jí. Yě ɖu ɖé jí é cí gbɔn ɖě ɔ́, mi ná lɛ́ se ɖo nu mǐtɔn. Ée mi se ɖo nu mǐtɔn jɛ gan éyɛ́ mɛ din ɔ́, è sɛ́ ná xo mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ. Xójánma éhɔnmɛ tɔn étɔn ɖo taátagbe, lidósun sín azǎn 7gɔ́ ɔ́ gbé ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Sin nɔ kpo ɖo tɔ, cóbɔ è nɔ mlá kan nɛ́. É yi sɔ.